นี่มากุดต้องลายจือนะ กุดต้องลายจือ ฝึกอ่านสุวรรณภัทร ลามาคัมมาสัพพะทุกขาปะมุนจามิ อาติมายอสมณศักดิ์นะ แถมสามสี่วันนี้นะ เตรียมตัวเรียบร้อย ที่วัดธาตุหลวงเวียงเมืองลานะ อันนี้เหนือธาตุหลวง ตังหลายเนาะ เอาตี้ธาตุวางไว้เหนือกายและแห่เลียบธาตุ แห่เลียบบ้านเลียบเมืองเนาะ จงกันสาธุอนุโมทนาเนาะ สาธุ สาธุ พ่อศรัทธาตังหลาย ในเมืองมะ เมืองลา เมืองเซอร์ลือ น้ำปาน มาโตกันมาหลายแต่วันนี้เนาะ ตั้ง 12 คนเนาะ ฉะนั้นพวกศรัทธาก็มีออกได้หันยาวเนี่ยก็ได้เอาของกินของทานมาตั้งนี้ พวกไผได้ฮู้ได้หันก็เป็นตาวิเศษสักชาติ บ่ได้ยินก็เป็นหูทิพย์ อาจจะไปฟังสังก็ยินดี ตาก็ติแจ้งติใส ย้อนสาธุอนุโมทนาเอาบุญด้วย เครื่องทิพย์ของทาน ที่พระธาตุหลวง เบนากระ ที่เมืองนาของเฮานี่ มาอ่านตาง ทัดลำดับมา ก็เป็นคณะ ให้กองคุ้ม เอาเป่าไหว้สังละกัง ถัดมาก็เป็นปัดกำไว้ได้จากม้วน ขึ้นเต้าเปียกผักกาด ถัดมาตั้งดังเทียงก็เป็นโจเป็นตุง สิริมังคละ มีโจกมีใจ ตุงโจกตุงใจ อาลาบตุงศาสนา กำเท มารอดมาถึง มาถึงตี้เก่าเย้าค่ะเนาะ มาถึงตี้เก่าเย้าก็ตี้เอาตี้ธาตุนี่ไว้ตี้เก่า เอาสติใหม่ สามีใหม่ ครูอาใหม่เขาเจ้า ลุงให้แล้วก็เข้าไปสู่พระวิหาร เอาปางยกยอสมณศักดิ์นี่ ไปไหว้พระเจ้า แผ่เมตตา หื้อบ้านหื้อเมือง หื้อบ้านหื้อเมืองเฮา หื้อตี้อยู่ตันเซาเฮา หื้อศาสนาของเฮาเจริญรุ่งเรืองสืบกาวันไปหน้านั้นค่ะ เอาเจ้าข้าตังหลายก็มาถึง มาจุมาจอด มารอดมาถึงตี้เย้า กลับมาเลย